ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันหล่าว ผมบังหมีไม้เดียว กะวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่หรอยคู่มัน ชนกันต่อเช้า ที่สนามสายเก้ามาฝากกันครับ คู่นี้ดีพบเก่ง และว่าน่าแลน่าติดตามหล่าวหลวงเหอ ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้า กะเปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดถี่ เปิดไว บังได้ข้ามได้ แทงกินสองข้างบายๆ เหมือนในสนามหลวง กดลิงก์ที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมี หรือแอดไอดีไลน์ที่บังหมีเขียนที่หน้าช่องบังหมีได้เลยครับ ผมนะ กะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวทั้งสองตัวกันนะครับ กะตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าแดงงามสามชายปฏิบัติการ หรือว่าลูกแดง ชนมาแล้วหนสองหน ล่าสุดนะไอ้ดำล้อที่นี้ที่สายเก้า ลูกแดงตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ ไม้แคบสไตล์คลาสสิกเลยนะครับนะ ประเภทเลี้ยวมัดกวาดต่อ พาวัวพาตัวดี มีปลายยอดวัวตรงทิ่มหน้า และว่าไม่ลืมปลายเขา ไม่ลืมปลายยอดเลย ม้วนต่อ ควานต่อ แข็งแรง ประเภทครบเครื่องเรื่องวัวชนเลยครับตัวนี้ กะตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ให้ใส่ บังได้ ออกตัวได้ มีสดให้แล เหมือนในสนามหลวง กดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับ และว่าเรื่องข้อมูลนี่ ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามหลวง ไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเอง แขบๆ เข้ามาใส่ เข้ามาดำ เข้ามาซอยกันได้เลยครับ 10 20 กะใส่กันได้ ที่บังหมีรับไม่อั้น แล้วกะยินดีต้อนรับทุกคน กะเรามาแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งหล่าว ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าขาวเก้าสกุลทรัพย์ หรือว่าม้าขาว ชนมาแล้วสามสี่หน ล่าสุดนะไอ้ลูกแดงมาจากสนามบ่อล้อ ม้าขาวตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ เต้นๆ เวียนๆ ไม้เลาๆ มาหน้าทีมาหนักๆ ประเภทกอดคอล็อกคอแข็งแรง ร้อยมาแต่หลังน่ากลัว และว่าเลี้ยวมัดกวาดต่อ เหนียวแน่น ขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวนทีสวยๆ ควานต่อ ม้วนต่อ แข็งแรงต่อ คางหนักคางพายุเลยครับตัวนี้ กะใครที่ยังไม่มีที่เข้าเล่นวัวนะครับ มาเล่นกับบังหมีได้เลยครับ ที่บังหมีตอนนี้กะเปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆ เลยนะครับ เปิด ก่อนเปิดไว บังได้ข้ามได้ มีสดให้แล เหมือนในสนามหลวง กดลิงก์ที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีได้เลยครับ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ และว่าผมกะอยากรู้ว่าเพื่อนๆ รักข้างไหน ชอบข้างไหนกันมั่ง แหลงกันมาคนละคำทิ ก็ผมมีข่าวสารมาบอกเพียงเท่านี้ ผมบังหมีไม้เดียว สวัสดีครับผม